ወእምዝ ጸለየ በአሐቲ መካን ወፈጺሞ ጸሎተ ይቤሎ አሐዱ እምአርዳኢሁ እግዚኦ መሀረነ ጸሎተ በከመ መሀሮሙ ዮሐንስ ለአርዳኢሁ። ወይቤሎሙ ሶበ ትጼልዩ ከመዝ በሉ አቡነ ዘበሰማያት ይትቀደስ ስምከ፣ ትምጻእ መንግሥትከ፣ ወይኩን ፈቃድከ በከመ በሰማይ ከማሁ በምድርኒ። ሲሳየነ ዘለለ ዕለትነ ሀበነ ዮም። ኅድግ ለነ አበሳነ ወጌጋየነ ከመ ንሕነኒ ንኅድግ ለዘአበሰ ለነ። ወኢታብአነ እግዚኦ ውስተ መንሱት አላ አድኅነነ ወባልሐነ እምኵሉ እኩይ። ወይቤሎሙ እመቦ እምውስቴትክሙ ዘቦ ዐርክ ወሖረ ኀቤሁ መንፈቀ ሌሊት ወይቤሎ ዐርክየ ለቅሐኒ ሠላሰ ኅብስተ እስመ በጽሐኒ ማኅፈርየ እምሐቅል ወአልብየ ዘአቀርብ ሎቱ ወአሰብጦ። ወይሰጠዎ ዝኩ ዐርኩ እምውስጥ ወይብሎ ኢታንጥየኒ ወዳእነ ቀተርነ ኆኅተ ወደቂቅኒ ይሰክቡ ምስሌየ ውስተ ዓራት ወኢይክል ተንሥኦ አሀብከ። እብለክሙ ለእመሂ ኢተንሥአ የሀቦ እስመ ዐርኩ ውእቱ ከመ ኢያንጥዮ ይትነሣእ ወይሁቦ መጠነ ፈቀደ። ወአነሂ እብለክሙ ሰአሉ ወይትወሀበክሙ፣ ጐድጕዱ ወይትረኀወክሙ፣ ኅሡ ወትረክቡ። እስመ ኵሉ ዘሰአለ ይነሥእ ወዘሂ ኀሠሠ ይረክብ ወለዘሂ ጐድጐደ ይትረኀዎ። ወእመቦ እምውስቴትክሙ ዘሰአሎ ወልዱ ለአቡሁ ኅብስተ እብነኑ ይሁቦ። ወእመኒ ዓሣ ሰአሎ አርዌ ምድርኑ ይሁቦ ህየንተ ዓሣ። ወእመኒ አንቆቅሖ ሰአሎ ዐቅራበኑ ይሁቦ ህየንቴሁ። ወሶበ አንትሙ እንዘ እኩያን አንትሙ ተአምሩ ሠናየ ሀብተ ውሂበ ለውሉድክሙ እፎ ፈድፋደ አቡክሙ ዘበሰማያት ይሁብ ሠናየ ሀብተ መንፈስ ቅዱስ ለእለ ይስእልዎ። ወሀሎ ያወፅእ ጋኔነ በሃመ ወጽሙመ ወወፂኦ ጋኔኑ ነበበ ወሰምዐ ውእቱ በሃም ወጽሙም ወአንከርዎ ሰብእ። ወቦ እምውስቴቶሙ እለ ይቤሉ በብዔል ዜቡል በመልአኮሙ ለአጋንንት ያወፅኦሙ ለአጋንንት። ወአውሥአ ወይቤ እፎ ይክል ሰይጣን ለሰይጣን አውፅኦቶ። ወቦ እለ ያሜክርዎ ወየኀሥሡ ትእምርተ እምሰማይ በኀቤሁ። ወውእቱሰ አእመሮሙ ዘይኄልዩ ወይቤሎሙ ኵላ መንግሥት እንተ ትትናፈቅ በበይናቲሃ ትማስን ወቤትኒ እመ ተናፈቀ በበይናቲሁ ይወድቅ ውእቱ ቤት። ወእመሰ ሰይጣን ተናፈቀ በበይናቲሁ እፎ ይቀውም መንግሥቱ እስመ ትብሉ በብዔል ዜቡል በመልአኮሙ ለአጋንንት ያወፅኦሙ ለአጋንንት። ወእመሰ አነ በብዔል ዜቡል አወፅኦሙ ለአጋንንት ደቂቅየ በምንትኑ ያወፅእዎሙ ወበእንተ ዝንቱ እሙንቱ ይዛለፉክሙ። ወእመሰ አነ በአጽባዕተ እግዚአብሔር አወፅኦሙ ለአጋንንት ዮጊኬ በጽሐት እንከሰ ኀቤክሙ መንግሥተ እግዚአብሔር። በአምጣነ የዐቅብ ኃያል ዐጸዶ ርሱየ በንዋየ ሐቅል ዳኅን ኵሉ ጥሪቱ። ወእመሰ ይመጽእ ዘይኄይሎ ይመውኦ ወይሰልቦ ንዋየ ሐቅሉ ዘቦቱ ይትአመን ወይከፍል በርበሮ። ዘኢሀሎ ምስሌየ ዕድውየ ውእቱ ወዘኢይትጋባእ ምስሌየ ይዘርወኒ። ወሶበ ይወፅእ ጋኔን እኩይ እምሰብእ የዐውድ በድወ ኀበ አልቦ ማይ ወየኀሥሥ ምንባረ ወመካነ ኀበ የዐርፍ ወእምከመ ኢረከበ ይብል እገብእ ቤትየ እምኀበ ወፃእኩ። ወመጺኦ ይረክቦ እንዘ ያስተራክብ ዕድወ ወሥርግወ ወኵስቱረ። ወእምዝ የሐውር ወያመጽእ ምስሌሁ ሰብዐተ ቢጾ አጋንንተ እለ የአክይዎ ወይበውኡ ወየኀድሩ ውስቴቱ፣ ወይብእሶ ደኃሪቱ ለውእቱ ብእሲ እምቀዳሚቱ። ወእምዝ እንዘ ዘንተ ይትናገር ከልሐት አሐቲ ብእሲት በማእከለ ሰብእ ወትቤሎ ብፅዕት ከርሥ እንተ ጾረተከ ወአጥባዕት እለ ሐፀናከ። ወይቤላ ውእቱኒ ብፁዓንሰ እለ ይሰምዑ ቃለ እግዚአብሔር ወየዐቅቡ። ወእንዘ ጉቡኣን ብዙኃን ሰብእ አኀዘ ይበሎሙ፣ ዛቲ ትውልድ እኪት ይእቲ፣ ትእምርተ ተኀሥሥ ወትእምርትሰ ኢይትወሀባ ዘእንበለ ትእምርተ ዮናስ ነቢይ። ወበከመ ዮናስ ኮኖሙ ትእምርተ ለሰብአ ነነዌ፣ ከማሁ ይከውና ትእምርተ ወልደ እጓለ እመሕያው ለዛቲ ትውልድ። ንግሥተ አዜብ ትትነሣእ ምስለ ዛቲ ትውልድ አመ ደይን ወትትኳነኖሙ፣ እስመ መጽአት እምአጽናፈ ምድር ትስማዕ ጥበቢሁ ለሰሎሞን፣ ወናሁ ዘየዐቢ እምሰሎሞን ሀሎ ዝየ። ሰብአ ነነዌ ይትነሥኡ አመ ደይን ምስለ ዛቲ ትውልድ ወይትኳነንዋ ወያስተኀፍርዋ፣ እስመ ነስሑ አመ ሰበከ ሎሙ ዮናስ፣ ወናሁ ዘየዐቢ እምዮናስ ሀሎ ዝየ። ወአልቦ ዘያኀቱ ማኅቶተ ከመ ያንብራ ውስተ ምኅባእ ወእመ አኮ ታሕተ ከፈር ዘእንበለ ዲበ ተቅዋማ ከመ ይርአዩ ብርሃነ እለ ያንሶስዉ። ማኅቶቱ ለሥጋከ ዐይንከ ውእቱ፣ ወአምጣነ ዐይንከ ብሩህ ውእቱ፣ ኩሉ ነፍስትከ ብሩህ ውእቱ፣ ወእመሰ ዐይንከ ሐማሚ ውእቱ፣ ኩሉ ነፍስትከ ጽልመት ውእቱ። ዑቅ እንከ ብርሃንከ ጽልመተ ኢይኩን። ወእምከመሰ ኩሉ ነፍስትከ ብሩህ ውእቱ፣ አልቦ ምንትኒ ጽልመት ላዕሌከ ወትከውን ኩለንታከ ብሩሀ ወከመ ማኅቶተ መብረቅ ያበርሀከ። ወእንዘ ይነግሮሙ ዘንተ ይቤሎ አሐዱ ፈሪሳዊ ከመ ይምሳሕ ኀቤሁ ወቦአ ወረፈቀ። ወርእዮ ፈሪሳዊ አንከረ እስመ ኢተኀፅበ እዴሁ ለመሲሕ። ወይቤሎ እግዚእ ኢየሱስ፣ አንትሙሰ ፈሪሳውያን ይእዜ እንተ አፍአሁ ተኀፅብዎ ወታነጽሕዎ ለጽዋዕኒ ወለጻሕልኒ ወእንተ ውስጡሰ ምሉእ ሀይደ ወእከየ። ኦ አብዳን፣ አኮኑ ዘፈጠረ እንተ አፍአ ወእንተ ውስጥኒ ፈጠረ? ወባሕቱ ዘይትፈቀድሰ ሀቡ ለምጽዋት ወኩሉ ንጹሐ ይከውነክሙ። አሌ ለክሙ ጸሐፍት ወፈሪሳውያን እለ ታበውኡ ዐሥራተ እዲሁ ለአዛብ ወለጼና ወለኩሉ አሕማላት ወትትዔወርዎ ለጽድቅ ወለፍቅረ እግዚአብሔር፣ ወዘንተኒ ርቱዕ ትግበሩ ወዝክተኒ ኢትኅድጉ። አሌ ለክሙ ጸሐፍት ወፈሪሳውያን መደልዋን እስመ ታፈቅሩ ነቢረ ፍጽም በውስተ አዕዋዳት ወተአምኆ በውስተ ምሥያጣት። አሌ ለክሙ ጸሐፍት ወፈሪሳውያን መደልዋን እስመ አንትሙ ከመ መቃብር ዘኢይትዐወቅ ዘያንሶሱ ሰብእ ላዕሌሁ ወኢየአምሮ። ወአውሥአ አሐዱ እምጸሐፍተ ሀገር ወይቤሎ፣ ሊቅ ዘንተ እንዘ ትብል ኪያነሁ ትጼዕል? ወይቤሎ፣ ለክሙሂ ለጸሐፍተ ሀገር አሌ ለክሙ እስመ ታጸውርዎ ለሰብእ ጾረ ክቡደ ወለሊክሙሰ ኢትለክፍዎ ጥቀ በአሐቲ አጽባዕትክሙ ለውእቱ ጾር። አሌ ለክሙ ጸሐፍት ወፈሪሳውያን እስመ ተሐንጹ መቃብሪሆሙ ለነቢያት እለ አበዊክሙ ቀተልዎሙ። አደመክሙኑ ምግባሮሙ ለአበዊክሙ? ወለሊክሙ ሰማዕቶሙ እስመ ዘእሙንቱ ቀተሉ አንትሙ ተሐንጹ መቃብሪሆሙ። ወበእንተ ዝንቱ ትቤ ጥበቢሁ ለእግዚአብሔር፣ ናሁ አነ እፌኑ ኀቤሆሙ ነቢያተ ወሐዋርያተ ወይቀትሉ እምኔሆሙ ወይሰድዱ ከመ ይትበቀሎሙ ወበእንተ ደመ ኩሉ ነቢያት ዘተክዕወ እምፍጥረተ እስከ ዛቲ ትውልድ፣ እምደመ አቤል ጻድቅ እስከ ደመ ዘካርያስ ዘቀተልዎ በማእከለ ቤተ መቅደስ ወምሥዋዕ። እወ እብለክሙ ይትኀሠሥዋ ወይትቤቀልዋ ለዛቲ ትውልድ። አሌ ለክሙ ጸሐፍተ ሀገር ወፈሪሳውያን እስመ ትነሥኡ መራኁተ ጽድቅ ወአእምሮ ወተኀብኡ፣ ለሊክሙኒ ኢትበውኡ ወለእለሂ ይበውኡ ትከልእዎሙ በዊአ። ወእንዘ ይነግሮሙ ዘንተ በቅድመ ኩሉ ሕዝብ አኀዙ ጸሐፍት ወፈሪሳውያን ያመንዝዝዎ ወይትቀየምዎ ወይንዕውዎ ከመ ያስሕትዎ በቃለ አፉሁ በዘያስተዋድይዎ።